Egan de nenyo nyagolra, nyagarra gaman nyangara. Egarto dekar de dia teman. Orn den dengan jikama kami gar de dia. Maman de dia manya te kamanda dia. Ekan se preda al fatru irnunki ko jenta kam nyatin nenyo. Ikan la furu kan ga furu Uruba. Leda ile fi Amerika, ile fi Australia. An sinye si kire i tulo jini ngara prisi. Kan ya to den ngiri tiabas. Wala gane leda ilerto. La ruatul rikidingene. Lidingene ngingilir lia. Ruate lidi irnunken ngara. Na Uruba kinya seja, an se prenya ondata. Anano ngena ngafong ni bua kanya la lepdia. Nyagal ngeto opposio jintata. الحرب العالمية isi ninyo. الحرب العالمية isi era jilorwa richan. Leda irnunken ken ga krorodo. Orn ngena le ngete nganta tengen ngicha ngani tengen miya kinyo. Ruate lama derejengena nulu duengena ngicha. Na leda pret irnunken didne nela al qanun silir lik. Orn chom irnunke gidnawu. Leda lili afa irnunke ge of Europa, lili afa irnunke Amerika kan Australia. Egidna kwadate irnun kon gidna ngerte ngeni ngo jindita al wilayat. De al gida de English da states. Yani al wilaya egidna kwadate wilaya gidna ngerte tur de don la ngerte barlaman de don. Hatta la ngerte zata dustur de don chom al qanun yesen chom. Orn lakin gidna ngerte ngena ngon tuingi ngi rajidaro. Aw ingi ngan den giti irnung teta iden ngan rot ngen ngau menang. Eta ang mangen ngi ja. Aw ngen nge kera irnung. Nete chom. Ender aro ili lo jentla ro marang. Al ngar rogonto. Nyano marang ka fe nain si yo jenta nain el marang. Nyen wa nyingira libidia ngonto. Nyen ngar no darteng dil gel artia. Lamakang dil gel artia, omarang artia lamakang ngini ngar ngonto. Apa chomi se ipedenia, omarang ka gapdia. Apa ento. Nangamada ingi omarang chom ngar ngonto. Orn neno marang ke tengle neno. Idan idan mandala wadine. Na ini esen. Nilji ningen na nangaro na nangamal denge tekta. Nanga fama tenge amardo. Orn ningen nga ningen jenta lumaro lanya. Netia ngeni de tenge fangan nang. Idan ningen de tenge fangan nang. Kema mangena ingi ngi dengiti omarang ngana le dineno. Au gi wida ngena angkia atata omarang iki gangara nik gacha. Kaban tengin ngi alal tir al qanun ya kama idan ngi. Idan ngi de ngi kabanya data. Lakin ang ngi de ngena ingi de ang mamang ngi cha awang mamang ke. Nata atura ta irnung koko nyan yar ngeto. Yurs na yar torlo den kalchan. Atona tata ga tola tirnung koko. Anna tola tata ga jitu ledan loman. Au tata aga banya tata ajin taga ngara au taga angr de lomala. Kana tunguti. Dual pridna la faturlu. Ay wile de wile de radan nang di danga angata. Dake wile dan nang au de wile ngena chan wile di de cha. Au de wile ngena keda. La kana tunguti. Na leda predi lile afu le matang iden ning yani karwa tu kida nga anga te wile dan ngena nyata kala anga tu kida ngai tu. Ne te chuma marang lerti. Na iga banya tu tinye to marang kan ska fatu. Ngen predi ngina banya tu gawi dia ngo marang. Idu ngena arna banya data. Lakin ani tamang ngena ingi dangke. Omarang au ngena le do marang ano. Anne uda ngena atata aga kwa rolo mending. Idu ngena ingi ngida ang mnyi chi awur ne nyo i sendrisi. Ido ngene ingi da ngarwa da te, ang amada tuji, iki go jenta, karomarang. Na ngene angra tata ler tar ngene ingi dir ler. Kana tata alinga chere ngero rodo, ingi ngi chere kin, alingi tir ngene ngi cha, ang tete. Na ngene ngangra anda, algerto ngene algir rek ngene. Na algerto ngene alger war lawu, ngene nganangra alger war ledrimini. Fa ngene ngi banya tata innu leda pred alingete. Na alingete tata algerto ngene inget loade, na ingi ngwada awur sendrisi, ngangra tata alramtar. Chang chang nal duri den ning isian iki, kida ngama ngene ngida, ama mangene ngicha. Fa ngene ngi, niata, ingin luk tenyang pred alingetar. Na iden ngi go jenta, karomarang, nguning ngapa, nanga nanna, karwati kida ngan ngene ngi. Na inga ngiri tile dan pred illi, ler wa atal mamme, wale ikil nana chile talo manchok. Ngene ngapi. Alang arti.